สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกลสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันในคลิปโค้งสุดท้าย แล้วคลิปสรุปหวย ให้พี่ให้น้องได้ยิน และรับทราบนำกันในคลิปนี้ครับ แอดกะพยายามลงคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เรื่อยๆ นะ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด นะ พอทำได้ก็ทำ พอได้อยู่ได้กิน ค่าฟืนค่าไฟตื่มกัน พอได้ค่าแม่บ้านที่เพิ่นมาดูแล นะ ค่าไฟก็เริ่มจะแพงขึ้นทุกมื้อ เพราะว่าคุณแม่บ้านเพิ่นใช้ กระทะไฟฟ้า หม้อหุงข้าว พัดลม ไฟเปิดจนแจ้งซุมื้อพี่น้อง อยู่กับคนป่วยต้องเปิดไฟนะครับ แล้วก็ออกซิเจนนี่ก็ต้องใช้ นะ ยามคืนใช้ ยามมื้อคืนเบิดคืน แล้วก็ยามเว็นก็ปิดแหน่ หยุดพัก หยุดพักเครื่อง นะครับ แล้วก็เปิดแหน่พี่น้อง บางครั้งบางคราว ยามใดหันใจสะดวกก็ เฮาก็ปิดไว้นะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟัง อัปเดตนะครับ มื้อนี้อาการไข้ของตาวีเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็เรื่องตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปหวยโค้งสุดท้ายพี่น้อง มื้ออื่นมื้อเลขออก ให้พี่น้องได้ยินแล้วก็ได้ชมได้ฟังนำกันนะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ เป็นเลขความฝันนะ ก็มีอยู่ มีอยู่ 3 คลิปที่แอดลงในงวดนี้นะครับ อาจจะมีเลขความฝันของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่องค์ที่เคยมาบอก 49 94 นะครับ เม็ดเดียว ที่ออก 94 พี่น้อง งวดนี้เพิ่นกะมาบอกนะครับ 3 42 พี่น้อง แล้วก็สองตัวที่เพิ่นเว้าสองเทื่อนั่นก็คือ 42 42 42 พี่น้องนะครับ ตัดเล่นนำก็คือ 34 32 แล้วก็ 42 เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเลขความฝัน นะครับ สรุปหวยให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกัน แล้วสรุปหวยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปหวย แอดก็พยายามเว้าให้มันเสียงดัง แล้วก็ให้มันฟังชัดนะ เพื่อพี่น้องจะได้ยินอย่างเต็มที่ นะ เว้าเรื่องถึงว่าเบื้องหลังเป็นจั่งใดนะ พี่น้องบางคนก็สิบ่ฮู้บ่เข้าใจ เมื่อยหลายพี่น้อง หันใจบ่อิ่มต้องใช้ออกซิเจนทุกวัน ฟังแต่ว่าซอยออกซิเจนหายใจซอยทุกมื้อนะครับ เท่านั้นก็พอเด้อพี่น้องเด้อ ฝากถึงพี่น้องทุกคนทุกคนนั่นแหละ ซอยเบิ่งคลิปให้นำแหน่นะ เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่พี่น้อง ให้ว่าลูกตูนก็แล้วกันพี่น้อง ส่วนช่องคนพิการพี่น้องเนาะ คนป่วย คนพิการ คนกำพร้ากำพร้อย แอดก็อาศัยอยู่นำป้านำลุง นำพี่นำน้องเพิ่น นะครับ ตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่มานะครับเนาะ สำหรับเลขความฝันนะครับ ฝันเห็นหลวงปู่นะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ ก็คือ 42 24 เน้นตัวนี้ แล้วก็ 43 34 เน้นตัวนี้ สามตัว 342 342 นี้คือโค้งสุดท้าย สรุปหวยโค้งสุดท้าย เป็นเลขความฝันของหลวงปู่ที่เพิ่นเคยมาบอก 94 เม็ดเดียว งวดนี้ก็เว้าเป็นตัวเลขเม็ดเดียวคือ 42 42 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สรุปหวยให้พี่น้องได้ชมนำกันในคลิปนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นของทวีคนเดิม หรือว่าสูตรเด็ด หรือว่าสูตรเดินดีนะครับ สูตรเดินดี ฟันที่ 3 เม็ดเดียว แอดจะบ่ได้เขียนใส่กับกระดาษให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เพราะว่าแอดเมื่อยมือก็เขียนบ่ได้ เป็นมือคนพิการนะพี่น้องนะครับ กำก็ได้ก็งะได้ส่ำนี้ ได้ส่ำนี้นะครับ เรื่องนี้ก็งะส่ำนี้ กำส่ำนี้ อันที่เรื่องนี้ก็ว่าท่านเศร้าดี แขนศอกก็โจ้งออกมา โจ้งออกมาเจ็บไปเบิดทั้งสองข้าง นะครับ แต่ว่าไปสิไปหาหมอพี่น้อง ตรงนี้นะครับ มันไม่หายพี่น้อง มันไข่คือลูกบอล ไข่แกนเออเลอพี่น้อง ตรงนี้ก็มีเข็ม ตรงนี้ก็มีเข็ม ตรงนี้ก็มีเข็มนะครับ เพิ่นเสียบเข็มคาไว้ เพิ่นบ่เอาออกพี่น้อง โอ้ ยเนาะนะครับ จากนั้นก็มันก็เป็นในทั่วพี่น้องแขนเนาะ เอาสำหรับเลขของทวีคนเดิม หรือว่าสูตรเด็ดของแอดนี่แหละพี่น้อง ฟันที่ 3 เม็ดเดียวนะครับ 3 เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ แอดลงไปแล้ว นะ พี่น้องชื่นชอบ พี่น้องชอบก็จัด พี่น้องขัดก็คือผ่านได้พี่น้องเด้อ ทุกอย่างเรานำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางให้กับพี่กับน้อง ย้ำนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น นับสามอย่างที่เน้นที่สุด เอาเว้าสู่พี่น้องฟัง สิแอดมัก นี่เป็นเลขของแอดนะครับ แอดก็มักเลขความฝันของหลวงปู่เพิ่นล่ะ เพราะว่าแอดมัก 42 24 ของเพิ่น แล้วก็ 43 34 นะ 32 23 พี่น้องนะ แอดมัก เพราะว่าเพิ่นเคยมาบอก ตัวเดียว เป็นท่านเพิ่นเว้าจังซี่ มันมักออกนะครับพี่น้อง วันนั้นเพิ่นก็ว่า 49 94 มันก็ออก 94 วันนี้เพิ่นก็ว่า 42 42 ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ เว้าสู่กันฟังนะ สำหรับเลขแอดก็ฟันที่ 3 พี่น้อง หลัก 3 กะฟันที่ 3 30 03 30 นะครับ 30 38 39 34 และ 31 พี่น้อง ห้าตัว ตัวเน้นที่สุดนะครับ เน้นที่สุดก็คือ 38 39 กับ 30 พี่น้องนะครับ 34 นำ ตัวรองก็คือ 31 นะครับ มีบ่หลายตัวพี่น้องนะครับ เน้นอยู่สี่ตัวนะครับ เน้นอยู่สี่ตัว 38 39 30 และ 34 ตัวรอง 31 พี่น้องนะครับ เพราะว่ามันออกยาก 31 พี่น้อง ก็ได้ว่าเอาเป็นตัวรองไว้นะครับเนาะ อันนี้คือเลขสูตรเดินดีของผมนี่แหละพี่น้องครับเนาะ นำมาเสนอโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับ มื้ออื่นมื้อออก เอา ดีบ่ดีจังใด ลงคลิปผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าพี่น้อง แอดยังอยากลุกย่างได้ ไปหาลงคลิปบางหั่นบางนี้ ไปหานอนนำวัดนำวา นอนนำปั๊มน้ำมัน ค่ำใสนอนหั่น คือสมัยเก่า นะครับ สมัยขี่มอไซค์นะครับพี่น้อง แอดอยากไปได้ แอดบ่อยากอยู่เฮือนอยู่ซานแบบนี้นะครับ แต่มันไปบ่ได้พี่น้อง ก็ต้องได้ถ่ายให้พี่น้องเห็นอยู่ในบ่อนออกบ่อนนอนนะ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายพี่น้อง ขอแต่ว่าเฮาบ่อายเฮ็ดกิน ไปอยู่ไส ก็มีเงิน ขอแต่เฮาขยัน ขอแต่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ต้องจำเป็นต้องไปกรุงเทพ บ่จำเป็นต้องไปฮอดนครในเมืองนะครับ ทำไหน อยู่ที่ไหนก็มีเงิน อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ ขอแต่เรามีใจมุ่งมั่นสู้ พี่น้องนะครับ แต่ว่าแอดก็ว่าจำคำพ่อมาไว้ ให้หาเอา สร้างเอา เฮ็ดเอา พ่อเฮ็ดให้ส่ำนี้ นับมื้อเพิ่นจะสิ้นลมหายใจ เพิ่นสิตายจาก ตอนแอดเป็นเด็กน้อย แอดจำคำนี้ได้ แอดก็พยายามสู้ สู้มาตลอดพี่น้อง ถึงจะป่วย ถึงจะเจ็บ ถึงจะไข้ แต่ก็บ่เคยย่อท้อ อยู่จนฮอดมื้อสิ้นลมหายใจมื้อสุดท้าย อยู่นำพี่นำน้อง ไปจนฮอดมื้อสุดท้ายพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ เอา บัดนี้คลิปที่ 3 นะครับ สรุปหวยก็คือ ผู้ใหญ่ใจดีเลขวงในมาเมื่อวานนี้นะ เว้าสู่พี่น้องฟังนะ ได้เวลาแล้วนะครับ หวยโค้งนะครับ สิจบคลิปแล้วนะครับ ฟันที่ 8 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ฟัน 8 เม็ดเดียว เพิ่นให้มาทั้งล่างทั้งบน นะครับ เพิ่นให้มาถึงที่ 382 382 พี่น้อง 382 382 แล้วก็ 38 แล้วก็ 32 แล้วก็ 82 พี่น้อง นี่ตัดเล่น สำหรับเลขล่างเพิ่นฟันที่ 78 87 78 87 อีกสองตัวแค่นั้นนะครับ เน้นที่หลัก 8 รูดหลัก 8 นี่คือเลข วงในจาก กทม. นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทาง กทม. ขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขทุกๆสำนักนะครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซี พร้อมทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งเมืองนอกเมืองนา ขอบพระคุณพี่น้องเอฟซีทางเยอรมนี ขอบพระคุณพี่น้องเอฟซีทางเกาหลีใต้ ทางไต้หวัน ทางญี่ปุ่น ทางนอร์เวย์ ทางสวิตเซอร์แลนด์ หรือว่าทางอังกฤษนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งให้ มาชมให้ แล้วก็ให้ความเมตตากับทางแอด แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะ เอฟซีทางเมืองไทยทุกคน แล้วก็ขอบพระคุณช่องยูทูบหลายๆช่อง นะครับ ไม่ว่าแม่แดงคนเดิม ดอลลาร์แชนแนลนะครับ แล้วก็เซียนนาดี แล้วก็บ่าวอย่างน้อพารวยนะครับ เดี๋ยวก็ลืมชื่อเพิ่น แล้วก็แม่ครัวพารวยนะครับ หลายทีมงานที่เพิ่นมาบ้านมาซอง แล้วก็ทีมงานของบุญพารวยนะครับ แล้วก็เสียน้อยพารวย แล้วก็อุ้มบุญนะครับ แล้วก็พ่อเอห้า แม่รัฐบนี น้องเบลพารวยนะครับ ที่เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางให้กับแอดนะครับ สามารถเอาไปลงได้ นะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อเด้อ คุณแม่เด้อนะครับ น้องเบลเพิ่นก็ส่งข้อความมาบอก เอาของน้องเบลไปลงก็ได้นะครับ แต่แอดก็ยังบ่ทันเอาไปลง ก็ขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบพระคุณนะครับ ออกซิเจนจากนะครับ ทีมงานของสุรินทร์ทีวี หรือว่าพี่โจนะครับ หรือว่าพี่ตุ๊กกี้ นะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ ความเมตตาสงสารผมนะครับ ส่งออกซิเจนมาให้ผมต่อลมหายใจทุกมื้อนี้นะครับ ขอบคุณหลายเด้อนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญ ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับผม ช่องน้อ ยๆช่องนี้ ขอห้อยขอแขนนำป้านำลุงนำอีพ่ออีแม่ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งสู่คู่ทุกคน ซอยผลักซอยดันลูกหลานนำแนเด้อ ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ พอมีลมหายใจนะครับ อยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนพี่น้องเอฟซีนะครับ ฟื้นได้ก็ย้อนพี่น้องเอฟซี บ่มีเงินมีค่ามาจากไสดอก หากพี่น้องเอฟซีบ่ซอย บ่หนุน แอดก็คงจะบ่มีลมหายใจเท่าทุกมื้อนี้ บุญคุณของพี่ของน้องใหญ่หลวงซะเหลือเกินนะครับ แอดอยู่ดีมีแฮง ถ้าหายป่วยนะครับ เว้านะครับ บอกพี่บอกน้องแล้ว ว่าจะไปบวชให้เจ้ากรรมนายเวร บวชให้พี่น้องเอฟซีสู่คู่ทุกคนที่เคยร่วมบุญร่วมทาน ที่เคยให้ความเมตตากับผม นะครับ จะไปบวชให้นะครับ สัญญาใจเจ้าของไว้แล้วนะครับ หวังว่าคงจะมีมื้อนั้นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปสรุปหวยโค้งสุดท้าย มีสามสำนักส่ำนี้พี่น้อง ตาสะเม่นเบื้องซ้ายมึบๆ ตั้งแต่ซื้อเลขของหลวงปู่นะครับ 43 34 กับ 42 24 ตาสะเม่นบ่หยุดจักเทื่อพี่น้องนะครับ ฝากไว้นำนะครับ ช่องน้อยๆพี่น้อง โอบอ้อมใจของพี่ของน้อง อย่าสิถิ่มปะกัน ฮักกันแพงกัน ด้วยการกดไลก์กดแชร์ให้กับกระผมทวีคนเดิมนำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ